Ching, ani yambo pide arü, isa jury service thürünü, i, jini arü balik seba, ye kinaban 5000 ching jo. Isa jury service arü thürünü. Dale ju bolung sabi si ani thari ni bila. Dale ju nang de kiching ne ine zena apung lamung ching ne. Dale, ha kichang ki, mi yo. Shi kichang ki yung. Dishe mi yo kichang ki, isa jury bogi. Isa Giri bole, isa junior re, isa tsü junior re, hobi, penye thada. Ne chimo chi. Ying a, chimo re ki, ne ying a lu chi ki jo. A tsü zanang de ji jo shi. De ine, ho jo de, iyo a kin ne, chumi chi, jo, ho jo. Chimo re ma ga sha. Kaga, ha ching, ha menchim dangya ne, dale isa alala mung chi ne, isa Salomi Baptist Church Clerk, api kilim yang ne, Tamkhüntamnü lubo bodonü. Ina abu de tacho. Nesan da yin chi isa zhe ni lubo ya. Acting chi isa ni lubo. Isho isa Dira Council Chairman na iba. Kambra Council member bo küdükala, tüsho Church bo, tüsho department küdük chingnü, ha ching arübela, tüsho Julang yong isa, na anükü changki ba laki Khongsa town nangde, Khongsa village chingnü, küdük küdük arüdonü, keda asürcho, nüsa lalaki, tubu ramiyo, aku be ching, ching sicho. Kola itu kiba na ba kam di, ami khan kotha nabuji kini thakibo pare, jodi map mangi ase, nijor kotha pora ahi kobo. To, ami khan bi itu kowa ase bula, itu kore ase bula hi, action hi jani si, itu map mangi ase, ami. Aching, kini, ha fellowship khülang luko senen sü, jiok ki ha. Jumur ki le makshi, kama thasho rang makyam. Yimya tsü takbe, isa Council Citizen Student Union tsü tü menchi atsü takbe nukok do. Program atsü ka do. Ta lala she. Isa ha ching la chok de, de ki ho ju lang she. Thiam jak lang she mu sho. Rang makyam. Jiyo them ching nüsa ju jiyo ba le. Fellowship khülang ju tam khülang ju mütsü sho. Rang makyam. Dale, ko ju song kyak nlang. Ha ju khülang lo na. Morning I wake up, Lord, I know you. When my heart keeps on trembling, you make it calm. Every step of my journey, you guide my path. For me to start a brand new day. For this life would be nothing until I found you. You give me faith and courage to stand on my feet. You save me from unrighteousness. You leaded me. For me to face a brand new life. Lord, I am nothing without you. In your presence I'm safe and secure. Lord, cleanse my heart, make it pure and brand new. Lead me for the rest of my life. When my heart is torn apart, you show me love. When my life is full of disappointment, you give me faith. You said, "My child, won't be easy. Have faith in me. I am the potter, the founder of your life." Lord, I am nothing without you. In your presence I'm safe and secure. Lord, cleanse my heart, make it pure and brand new. Be with me for the rest of my life. Lord, I am nothing without you. In your presence I'm safe and secure. Lord, cleanse my heart, make it pure and brand new. Be with me for the rest of my life. Lord, I am nothing without you. In your presence I'm safe and secure. Lord, cleanse my heart, make it pure and brand new. Be with me for the rest of my life. Be with me for the rest of my life. Be with me for the rest of my life. Salomi Village Council Chairman Atombo müreda sha. Tüsho isa roknü api mung shuki anü, inü Atombo yim. Tüsho apinü iki aloji. Tüsho ije ki alala chingnü i keki. Isa sürü khümlanü api kukuk loja de, yimda thsakchoki Thrünpuh, api lung lakhi Thrünpuhnü api mükheahkhi, api hanangde ki ishuki ko, apinü yimkhi hanba de kide, inü amüsüh kung chingnü, api mung chingnü yo, de kide. Tüsho, api yo, api bok chingnü, yika, mihtsürünü müngü, api bok chingnü, müziküdenü, yamrüp lurüp yo, api kilim Thrünpuhnü jido de thabah do. Jumonü, Psalms 120.